Talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Omuso dödöda zui ma'ökhö andre tola falukha ita ba zi 5 mbaŵa si 5 2022, ba gangerönua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB, nifa'anö ba gangerönua Wasiat. Si tobali taroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre, tehalö ia moroi ba zura Fama'ele'ö faza 10, ngawua si 1 irugi zi 11. Ba si tobali tuho ni'angerönusida, tehalö ia moroi ba ngawua si 10, na ubaso imane taroma li Lowalangi. Ba uhalö zura side'ide andrö ba danga mala'ika, ba utölö ba ba mbawagu ba ami hulö we wani, ba me no utölö ba afeto ba betu'agu. Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö afeto ba ami. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi andre no amaedola gö. Ami ba wemanga, ba abua ba wangohalöŵögöigö. Si manö göi daroma li Lowalangi, ami ba wamondrondrongo, ba abua ba wamalua. Ami ba wamaigi, ba afeto ba wolo'ö. Fehede da'e asese alua ba mbewe niha samati, na lafarou ira ba wolo'ö taroma li Lowalangi. Taroma li Lowalangi si tesura ba khawazura Wama'ele'ö andre, itörö da'e ba ya'ia. Ba hiza'i, ha nasa fama'ele'ö ia, lö nasa salua. Yohane sinenge Yesu samösa sanura sinura andre, irasoi wa taroma li Lowalangi andrö ami ba mbawania, ba afeto bakha ba dalunia. Ba itugu oya manö nasa zoroma khönia ba gangilatania, fehede ni'oroi'ö mala'ika, ba fehede andrö hasambalö mohalöŵö Yohane andre ba wama'ema ya'ia ba niha ba gulidanö asagörö. Ha ira enoni Lowalangi zangila morasoi, ya'iwisa wa'afökhö lala nitörö, ba wanuriaigö turia somuso dödö ma taroma li Lowalangi. Börö me so dua ngawalö zi lö tola lö'ö falukha ira, ya'ia da'ö sara, larasoi ba ami, börö me taroma li Lowalangi andre, tefa'ema ia ena'ö tesöndra wa'ohahau dödö, ba tesöndra wa'atulö ba niha samondrondrongo ya'ia. Ba si dua, ya'ia da'ö larasoi wa'afeto ba fa'afökhö. Börö me ba wogamö fa'ohahau ba fa'atulö dödö andrö, moguna so nifotöi famohouni ba famalalini era'era ba niha sanema'ö ya'ia. Eluahania, taroma li Lowalangi andre, aoha ba wamondrondrongo, ba abua ia ba wamalua. Ya'ia da'ö, abua ba wamalua ya'ia ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba hewa'ae si mane da'ö, so sa'atö niha sangodödögö, ba so niha sangohorigö fa'abölönia, ba wamalua ma ba wango'aurifagö ba lala wa'auri sero ma'ökhö daroma li andre. Börö me taroma li Lowalangi andrö, awena tola aboto ba dödöda wa'asökhinia, no tola tatema'ö ia, ba ta'ila he iwisa wa'aminia, na tola tafalua ia ba wa'aurida sero ma'ökhö. Ya talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, börö da'ö, hewa'ae si mane da'ö wa'abua lala nitörö, ba hewa'ae si mane da'ö afökhö, na ta'angeraigö ba wa'anihada ba wamalua ba wolo'ö taroma li Lowalangi, ba hasambalö lö zi lö tola lö'ö, tatema'ö daroma li Lowalangi, tafalua ia ba wa'aurida, ba tafalua ia ba gamuatada sero ma'ökhö, he ami, ba he afeto ba wamaluada ya'ia. Ba wa'aurida sero ma'ökhö, ta'odödögö ena'ö tola tefolakhömi döi Lowalangi, he ba wa'aurida zamösana ita, ba si manö göi ba wa'auri nawöda niha, dozi sedöna manema'ö ya'ia. Yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.